On bèl bonjou tout moun, an jòdi jédi 30 mas 2023. Lèson-la pa lwen fini, lèson niméwo 1 la. Fòs é kouraj pou zòt tout. Tchenbé rèd, pa moli, Bondyé bon. Lèson 1 la, zòt pa oubliyé, sé Jézi gannyé é Satan pèd. É pou jòdi jédi, ka nou kay vwè? Ében, nou kay vwè rèstan a séla ki ké évè Bondyé pou sé tan a lafen la. Rèstan a séla ki ké évè Bondyé pou sé tan a lafen la. É pasaj maké la pou nou sa gadé an lèspri an nou. Apokalips 12, vèsé 17, vèsyon Louis Segond la. É dragon-la twouvé i chofé kont fanm-la, é i pati alé fè lagè kont rèstan a kyé a-y, séla ki ka suiv sé lòd a Bondyé la é ki ka pòté bon nouvèl a Jézi Kris. Annou priyé Papa pou tout sé bon nouvèl-la kè i ka pòté ban nou la, tout sé avèti-la kè i ka avèti nou. Wi, Papa, ou ké ni on rèstan ki ké ta-w. Wi, pou sé tan a lafen la, ké ni pèp a-w ki ké doubout toujou. On krazi ki, malgré kè yo ké krazé yo, ké tchenbé rèd, pé ké lagé men a-w. Wi, ké tini moun toujou ki ké ka suiv sé lòd a-w la. Listwa-la ja maké, mé èskè nou vé fè pati dè bèl istwa-lasa, kon yo ka di bèl dénouman-lasa? Biten-la ja maké, mwen di-w. Sé sa kè ou ka fè nou konprann, sé sa ou ja di nou, é nou ka kwè-w. Mèsi pou tout sé èsplikasyon-la kè ou ké ban nou ankò, an priyé an non a Gason a-w, sé sa menm. Zòt sav, zòt ja vwè-y, nou ja li adan Bib-la kè dyab-la i an lagè kont Kris, dépi kè i fè rèbèl adan syèl-la. É wi, i santi pi bòs ki bòs-la, i santi kè sé i ki bòs-la. Kè i té ba Bondyé plis ki on bòs anlè tèt a-y. Objèktif a Satan an tan-lasa, é objèktif a-y alèkilé, sé dè rann li mèt a linivè-la. Ézayi 12, vèsé 12 a 14, i ka di nou-y: Ki mannyè ou fè tonbé dè syèl-la, zétwal klérant, gason douvanjou? Mi yo fésé-w atè-la, vou ki té ka tiranizé sé nasyon-la. Vèsé 13. An kè a-w ou té ka di: An ké monté an syèl-la, an ké dépozé twòn an mwen pasé sé zétwal a syèl a Bondyé-la, é an ké sizé pou gouvèné si montangn a kontré-la, an bout a sèptantriyon-la. Vèsé 14 la. An ké monté si tèt a sé niyaj-la, é an ké ka sanm sila ki pli ho la. Sé sa ou kay té vé, sé sa ou kay vé toujou. Adan sé dènyé jou a istwa a latè-la, sé pèp a Bondyé kè i ké ka véyé plis. É la, a pa on bon véyé, on mové véyé menm. Apokalips 12, vèsé 17 ka di nou sa, kè sé épi obstinasyon kè dragon-la, ki vé di Satan, i twouvé chofé kont fanm-la, é fanm-la sé légliz-la, é kè donk i alé fè lagè kont rèstan a kyé a-y. É èksprésyon-lasa, rèstan a kyé a-y, yo pé tradui osi pa kras, kè ou ka twouvé adan vèsyon Darby la. É wi, mo kréyòl-lasa, kras, vé di rézidi an fransé. É wi, rèstan a Bondyé-la, jistèman, ka rété fidèl a Kris, ka kouté vérité a-y, an byen di vérité a-li, é ka rété osi fidèl adan misyon a-li. Mé wi, Kris ban nou on misyon, nou pa la pou nou rété a la woulib, lé bra kwazé. Non, nou tini on misyon a akonpli é a pa si nou ka rèsté san fè ayen kè ayen ki pé vansé. Pasaj maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, kè nou ka li dèpi lèson niméwo 1 la, é ki ka di nou: É dragon-la twouvé i chofé kont fanm-la, é i pati alé fè lagè kont rèstan a kyé a-y, sila ki ka suiv sé lòd a Bondyé-la, é ki ka pòté bon nouvèl a Jézi Kris. Èskè zò ja twouvé adan pasaj-lasa ka ki ka karaktérizé rèstan a Bondyé-lasa, légliz a-y adan sé dènyé jou-la, sa kè nou ka twouvé adan vèsé-lasa? Alòs, adan Apokalips 12, vèsé 17 lasa, Satan, wi, dragon-la, i an kòlè kont fanm-la, légliz a Bondyé la, mé ka i fè i, fanm-la? O, o. Ében, dyab-la, i anrajé kont on pèp ki ka gadé sé lòd a Bondyé la. Mé wi, sé sa kè i pa pran la menm. Adan tout gòj a-y la, sa rété antravè a gòj a-y, jistèman. É i ké fè tou sa kè i pé pou vwè si i ka rivé a détwi nou, ratibwazé nou, wè, fè nou disparèt. An final di kont, i ké limé difé pou kè on dékré sòti, pou kè yo pa rivé a ni achté, ni vann, é kè yo fèmé yo lajòl, é kè yo fè yo pasé pa lanmò-la. Nou pé li sa adan Apokalips 13, vèsé 14 jis vèsé 17. Wi, i té ka fè sé moun-la ki ka rété si latè-la pèdi, épi dé sign kè yo ba'y pou fè, épi bèt-la ki la. I té ka di yo dè fè on imaj a bèt-la ki twouvé'y blésé pa on lépé é ki pa mò. Vèsé 15. I risivrè pouvwa dè fè imaj a bèt-la boujé, pou kè imaj-lasa rivé palé, é fè tchouyé tou séla ki pa té ka adoré'y. Vèsé 16 la, é i fè ansòt kè tou sé nonm-la, piti kon sé gran-la, rich-la kon sé maléré-la, sé lib-la kon sé èsklav-la, dè tini on obligasyon dè tini on mak si men dwèt a yo oben si fon a yo. Vèsé 17 la, konsa, pon moun pé pa achté é vann si i pa tini mak-la, sa ki ékivo a non a bèt-la oben kantité-la kè non a'y vé di. Monchè, konprann byen kè si Satan pé pa détwi Kris, alòs i ké éséyé dè détwi sila kè Kris tini an gran lanmou pou'y, légliz a'y, légliz a Kris. Dènyé lagè-la kè yo ka palé la, i pa braké asi sa ki ka pasé adan Mwayen Oryan la, é sé diféran chiraj-la ki tini adan'y. Non, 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 i ka twouvé'y anmitan a lèspri a pèp a Bondyé, ki ka twouvé yo répann asi tout latè-la. Sé on lagè antrè dé fòs lènmi, Kris é Satan. É wi, dé fòs ki pa an akò. La ankò, ponyonn adan yo pé pa di an pa pou entèl oben pou entèl. É wi, ponyonn pé pa di an andéwò a sa. Kèsyon-la ki primòdyal la adan lagè final lasa sé, pou kilès la kè nou ké lwayal é kilès la nou ké di, mwen évè'w, mwen ka swiv vou? Syèl-la, kouté sa byen, syèl-la ka hélé dé moun ki ka kwè, dé moun ki ka kwè ki tèlman chawmé pa lanmou a Kris, dé moun ki rachté pa gras a'y, dé moun ki angajé adan sé plan a'y la, dé moun ki anba pwisans a Lèspri a'y, é ki ka kouté tèlman sé lòd a'y la, kè yo paré a fè fas a lanmò-la pou kòz a'y, pou kòz a Kris. Wi, yo paré alé jous la. Latè-la an chimen a on kriz majè. Mé an Jézi, évè Jézi, pa Jézi é akòz dè Jézi, laviktwa an nou i asiré pa pétèt, sèlman si nou ka rèsté konèkté si'y. Sa kè nou pé fè pa fwa-la, pa fwa-la tousèl, on fwa ki ka mennen nou a kouté'y, kèlkanswa sa kè sa pé kouté nou. Tout biten-la, tout biten-la ka twouvé'y adan chwa an nou menm. Alòs, pou nou fin, ki mannyè zò ka vwè réyalité a Apokalips 12 vèsé 17 adan lavi a zòt menm, adan èkspéryans menm kè zò ka fè antankè krétyen? É si ou pa byen konprann kèsyon-la, sa vé di, adan pwòp lavi a'w, ki mannyè gran konfli-la ka aji? Kijan kè i ka touché'w? Mézanmi, sé si sa kè nou ka bout pou lèson a jòdi-la. Nou ka rèmèsyé Papa, nou ka di'y vrèman gran mèsi, nou ka priyé'y. Papa, mèsi anpil, rèstan-la ké byen la, rèstan-la ké byen rèsté. É fo nou chak désidé a fè pati dè rèstan-lasa. Sé sa ou ka rèsté nou a fè. Sé sa ou pwé fo nou toujou fè. Rèsté épi'w. Pa alé vwè owa lòt-la. Menm si i ka ba'w kalòt, menm si i ka malmenné'w, menm si i ka fè'w tout kalité atwosité, rété épi Jézi. Paskè an ka répété'y, Bib-la ka di nou, i ja pèd. An kan a sila ki pèd kont Jézi, ou pèd osi. Pa pèd réyalité-lasa. Pa pèd fil a zòt pou ay tonbé adan kabouya a dyab-la. Sé on né étranglé i tini pou nou, a pa pon né papiyon, a pa pon bèl transfòmasyon i ké pé ba'w, mé on bèl dèstriksyon. I pa tini adan'y pon bon révélasyon, mé sé on bouché zyé pou menné'w tonbé, fè'w tonbé adan twou-la. Tchouyé mwen si i fo, mé si an an Jézi, an pé pa mò, an ké résisité, é an ké adwèt a Bondyé. Afirmatif, an vé pa pèd konèksyon-lasa. O, mèsi Papa, mèsi anpil pou lèson-lasa, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.